Manila Broadcasting Company. The country's friendly station, Radyo Natin. And the KBP Golden Dove Award for the best FM radio station provincial goes to Radyo Natin Network, Manila Broadcasting Company. Sa ngalan po ng Manila Broadcasting Company, ang aming chairman, Mr. Fred J. Elizalde, ang aming presidente, Mr. Jun Nicdao, taos-pusong pasasalamat ang aming ipinapaabot sa KBP. Salamat po sa papuri, salamat sa karangalan, at salamat sa inspirasyon. Yung award po na ito, inaalay po namin una sa lahat sa ating Panginoon. Pangalawa, sa lahat po ng mga announcers, mga DJs po natin, mga technician, mga radio partners at mga station managers, lalong-lalo na po sa mahigit 12 million listeners po ng ating istasyon sa Luzon, Visayas at Mindanao at nasa labas din po ng ating bansa. Maraming salamat po. One radio network powering more than 100 stations. Heard in 81 provinces, 145 cities, and 1,490 municipalities, giving voice to more than 300 Radyo Natin announcers every single day. DXTC 95.9 Radyo Natin FM of Manila Broadcasting Company, MBC Media Group, is a proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas, in partnership with the Cotabato Institute of Technology Foundation Incorporated, KITFI. You know, ganito yon, sabihin ko sa inyo. Makinig kayo. Binabati ko po kayo at inanyayahan na makinig dito lang sa himpilang DXTC 95.9, Radyo Natin FM, Cotabato City. Maraming, maraming salamat po. Sabihin ko sa inyo, di magaga. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mapia mapita kanu langun-langun nu ebpakikineg sa embala-bala, magandang umaga, fiyo temegen. Sa kanu manga pagali nami a ebpakikineg san tampal sa Barangay Labungan, Barangay Sifaran, Barangay Kusiong, Barangay Linek, Barangay Badak, Datu Odin Sinsuat Municipality, kanu manga suled pagali nami a ebpakikineg san tampal sa manga municipalities na Special Geographic Areas, atawa ka su SGA, san sa municipality na Nabalawag, Kadayangan, Old Kabakan, taman san sa Ligawasan Municipality, mapia a mapita, magandang umaga po sa lahat. Nia su suled nu, wata nu, pagali nu sia sa kanu kawang-kawangan a mana si Rasul Andal Kulat. Saki i mana pakagombal a host kanu nia a episode 2 nu programa tanu, a nia tanu lun in-entitle na ACCESS Radio Program, Information Dissemination on the Rights of IDP. So, kanu nia a mapita, na nia tanu mambitiala, madtapik, na tigilan na su manga karapatan na manga IDP or mas kilala sa tawag na manga bakwit, no? Bagu tanu ludsuan na, in behalf kanu ACCESS Consortium, endu su kanu gunutan nu Humanity and Inclusion, mana su country manager nami a si Ma'am Melanie Ruiz, endu su project manager nami a si Hidaya Macarandas, na ipedsampay nami salkanu su salam nami, salam duwa kanu embala-bala inged sia sa Mindanao, taman den sa, especially sia sa Bangsamoro Autonomous Region, a pakakineg atawa pakailay kanu live programa. So, maytu ba sa kadtalu ku'ntu, su nia ba a mapita, na nia tanu mambitiala na su manga kawagib nu manga bakwit. Upama ka makasut pamun atawa ka maluag pamun su oras tanu, na aden bun manga kaped makaamung tanu kanu nia a kapembibitiala tanu, kapapedsampay sa tigilan na manga information sia kanu manga tagapeda. Sia sa manga temundug a nia a gay, insya Allah, na mapakay bun a maka-invite tanu sa manga guest, sia kanu manga tagapeda, sia kanu miyembro nu consortium, atawa sia kanu manga government partners tanu, endu den san a manga experts sia kanu kapedtabiat, kapedsinantal, kapembitiala kanu kawagib nu manga IDP, sia den sa intiru Mindanao atawa ka sia sa Pilipinas, uged na kagina nia tanu sa Bangsamoro Autonomous Region, na sia tanu ba malu maka-focus sa manga discussion tanu. Kagina ka maytu, na bagu tanu ludsuan i nia, na mapakay bun a madtabiat tanu muna, ipakilala tanu muna, ngin ba i pedtalun a nia a manga IDP tigilan. Kagina na tu na katatapan na upama aden mga bataluan, maitu ba sa kanu mga naka-explain tanu, nambitiala tanu kanu naipus anya episode 1, kanu opening tanu, na gambitiala tanu ged i pidtalu anya IDP, ugaid basi mapakay bun nggan tanu sa palas, nggan tanu sa description atawa ka definition ngin i pidtalu a IDP. Kagina aden antu na gakineg tanu bu sekanin, ugaid di tanu bun gaid katuntayan ngin ba talaga i mana nin upama. Sia sa nya ba a kapambitiala na aden mga basis atawa ka mga foundation, mga guiding principles, tig a ki basa, lu tanu ba kinua i description atawa ka definition na nya ba IDP anya. Sia sa ki basa na Tagalog, na tig'in upama kapambitialan i nya ba IDP anya, na tig'in, sila yung mga tao o grupo ng mga tao na napilitan o naobliga na umalis o lumikas mula sa kanilang tahanan upang makaiwas sa, or epekto ng armadong labanan, kalagayan ng pangkalahatang kaguluhan, paglabag sa karapatang pangtao o sakunang kagagawan ng tao o dulot ng natural na kalamidad. At sila ay hindi tumawid sa isang kinikilalang internasyonal na hangganan ng isang estado. So, namba i description nin a nakabetad sia sa tig'ilan a Guiding Principles on Internal Displacement. Nya nin mana na unayan nu kapambabakwit sia sa Pilipinas tig'ilan. Sia menem sa Bangsamoro Autonomy Act number 62, na nya nakabetad a definition atawa ka kapegkilala sa kanu pidtalu anya a IDP or bakwit, na tig'in, sila yung mga grupo ng mga tao na napilitan o naobliga na umalis o lumikas mula sa kanilang tahanan o lugar na kanilang palagiang tirahan, bunga ng upang makaiwas sa epekto ng armadong labanan, kalagayan ng pangkalahatang kaguluhan, paglabag sa karapatang pantao. Nya kapianan nya sa Bangsamoro Autonomy Act anya na pidsinantalan nin ngin i mga sabapan nin. Tig a sia sa lekita ki basa, na silan su mga taw a naobliga, nya nin mana na napameges, napeges, napilitan silan na matagak nilan su mga walay nilan, sa lu silan makabpawang sa endusan a sitio, atawa ka barangay, atawa ka kaped a munisipyo, sa para makaiwas silan, upama na di silan makalalagit sa kanu timpu aden mga bataluan. Nya ba tu mga bataluan a pinadsinantal'in, na nya ikaisa na upama tig'in, nya nin kapantekan na maya aden tig'in pedtimbaka, aden guligaw. Tu ba i ikaisa tu a pinakamasla a rason nin sa makambakwit su taw. Tapos, sia sa Bangsamoro Autonomy Act number 62 anya, na mapia ged ka pidsinantalan i labanan o awayan ng dalawang angkan. Upama na aden tig'in bagukag a mga masla a pamilya, sia sa mga kaped a ki basa na mas kilala sekanin sa pidtalu anya tig'ilan a mga rido, upama. Upama ka gakineg ta i nya ba na maya automatic kay ta den gapagitung na maya nya ba aden bagukag a dua ka pamilya atawa ka pila ka pamilya. Nya menem a masla sia, ikatlu a masla a sabapan nin sa kapambakwit u mga taw atawa enduken gagatawag a bakwit or IDP su isa a taw atawa ka pamilya, na tig'in natural calamity. Nya i mga bataluan a nya ba a makauma, nya nin mga example na bagyo, upama, atawa lipules, atawa ka mga linog, su mga natural calamity, su mga maya ba sa ga-experience tanu saguna, nya sa mga pagali tanu anya a sia tampal sa Luzon, enggu apia nya bun sa lekitanu sia sa Bangsamoro Autonomous Region a paka-experience tanu den sa mga maya ba a mga bataluan. So once tig'in a makambakwit su taw sa nya ba i mga sabapan nin, na ya lun tawag tig a Bangsamoro Autonomy Act number 62 na IDP atawa ka bakwit. Lu sa mga sabapan a tu na mapia ged i kinadsantal lun, ugaid edsalumanan ku bu u ngin i mga sabapan nin, na nya ikaisa tu na tig'in armadong labanan. Sia sa mga technicalities a nya ba, sia sa English na tig'in armed conflict, na aden pan definition na ICRC sa nya ba upama. Armed conflict ka nya sa masu kuana na nya nilan definition na nya ba su kabagukag u dua ka non-state party or atawa ka non-state actors tig'in, su mga grupo a pegkilalan u gobyerno, nya nin upaman na maya su Moro Islamic Liberation Front, su Moro National Liberation Front, endu kaped pan san a mga grupo a pegkilalan u gobyerno tanu, nya ba i definition nilan, technical a definition nilan. Ugaid sia sa lekita ki basa na nya den pinaka-straightforward, nya den pinakadiretso definition nin, na maya aden guligaw, aden pedtimbaka upama. Maitu ba sa maitu. Away ng pamilya atawa ka rido, sobrang pang-aabuso sa karapatan ng mga tao, amayka severe den a benal tig'ilan. Upama na sobra den a benal na maya makambakwit ta kun upama ka nagaumis den a benal su taw, gagilekan den sekanin, na kapakayan bun i tu ba sekanin na mabilang atawa ka makatampung sia kanu lumpukan u pidtalu a IDP. Ngintu ka importante i kaenggan tanu sa palas, kaenggan tanu sa definition i nya ba sekanin a pidtalu anya IDP atawa ka mga bakwit na? Kagina amayka gauma su timpu a aden mga bataluan atawa ka aden mga emergency tig'ilan na Nyanin upama na maya nya ba sa kanu manga nipusan a nya na maya adn a makambakwit. Na kagina sia kanu manga bangenggay sa tabang, labi-labi dn sia sa part nu manga partners tanu sia sa government atawa sia kanu manga humanitarian agencies. Na katatapan na meka pembaba silan, pagconduct silan sa manga assessment, manga validation atawa ka kabamlista. Sabap sa kanu kapagyug ilan bangenggay sa ayuda, na nya pagan-paganayan a pakaidsa na pila kataw, pila ka pamilya, tig ilan, i nakambakwit sia sa lakanoan nya manga sitio atawa ka barangay. Na adn a tu na nyanin ganggula na pakareklamo si babo ndu si bapa, ka maya ngintu ka da kami makaamong basi sa kinapamalista atu, ay inunta naapektuhan kami bon upama. O di na gapasangan kami bon upama, kapd kami bon sa barangay anya, inunta si babo nengka na nakaamong lu sa listahan atu, ha? Na nya ba sa metu i mana gaumbal a basis nu manga bangenggay sa tabang amay ka bangingidsa silan. Metu ba, sa metu i ganggula nin. Na sia manam sa tig ilan anya a Republic Act 10121 or National Disaster Risk Reduction Management Law, na adn bon ini-define ilan a kapd sa maya liu kanu manga bakwit na adn bon det a bangenggan sa tabang. Nyanin mana na tig ilan na su manga affected families, su manga gaapektuhan, su manga apektadong pamilya upama. Na ngini nakabetad lu? Lu sa apektadong pamilya atu na makandalagida bon silan sa kapagkilala sa kanu pidtalu a nya manga bakwit. Ugaid na nyanin bidaya na tig'in lu sa apektadong pamilya atu na not necessarily, nyanin mana na hindi kailangan or hindi ibig sabihin na mana su kwana na nakambakwit pan silan atawa ka nakaugaling silan. Kapakayan bon tig'in na su apektadong pamilya na timpu nakauma su bataluan, nyanin upama na maya kadalem, migkadalem atawa ka flash flood, na nasot a kadalem su walay nin upama, nakageled su first floor in upama. Ugaid na da bon silan makambakwit, ugaid na naapektuhan mambu silan. Lu sa kapd atu, yan manga factors nin, na tig'in upama na su kabuhayan ilan na naapektuhan. Maya upama farmer sekanin, na nakageled su manga palay nilan, su manga kamais ilan, atawa ka amay ka banginseda silan na di silan pakapanginseda, su manga awang ilan upama na naanud, na kapd bon i namba sia kanu pidtalu atu a naapektuhan. So, nyanin mana na sia sa kabangenggay sa ayuda sia kanu timpu na pakauma su manga emergency atawa ka su manga bataluan, na tu ba, kaamung i tu ba a manga lumpukan nu manga taw. Ngini manga unayan atawa ka manga kitaban atawa ka tig ilan na manga batas na nagpoprotekta sa karapatan ng mga IDP dito sa Pilipinas atawa ka sia sa Bangsamoro Autonomous Region, ha? Na nya ikaisa sia na tig ilan na NDRRMC law or Republic Act 10121, ha? Sia sa national level, nyanin mana paganayan, nya ba su panggamitan na basis tanu upama ka adn manga emergency, na nya ba i gausal, nya ba i gagamit ta, mana su kwana guidance sia kanu kabangenggay sa kanu manga tabang. Na alhamdulillah, sia sa Bangsamoro Autonomous Region, sia sa BARMM tig ilan, na adn dn Bangsamoro Autonomy Act 62 of 2024. Gapia gid i ginawa tanu kagina tu ba, nya ikaisa na paganay na bill pan i nya ba sekanin, su BARMM Bill 32 basi nya ba, u di aku galipat, na saguna na Bangsamoro Autonomy Act dn sekanin, nyanin mana na nya dn ba i mumbal a kitaban tanu sa upama adn manga timpu a makambabakwit, magidsan pan i lu sa manga sabapan atu, ngini sabapan in lu sa nangalabit tanu atu kagina, na nya dn ba sa mana i gagamit tanu, gausal sa pagpapatibay tig ilan, pagsulong sa karapatan nu manga internally displaced person or manga bakwit sia sa Bangsamoro Autonomous Region. Nakapila gay anya na pimbitiala bon i nya ba sa malangkas nu minister tanu, si Attorney Raissa Jajurie, Minister na Ministry of Social Service and Development, pimbitiala nin i nya ba, in-explain in i ngini dalem a nya ba Bangsamoro Autonomy Act anya, ndu ngini katagan in sia sa intiru Bangsamoro upama. Na nya ikatelu na adn bon tig ilan Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council, andu ikapat na labitn ku bon i pidtalu a nya a Guiding Principles on Internal Displacement, atawa ka tig'in su unayan nu kapambakwit sia sa Pilipinas atawa ka sia sa Bangsamoro Autonomous Region. So, nya ba i manga basis tanu sa kinambitiala sa nya ba, na nyanin mana na kena sekami nangumbal-ngumbal sia, kena bu su Humanity and Inclusion atawa ka su consortium, ka adn manga basis nin, kitaban sia sa Pilipinas, kitaban sia sa Bangsamoro Autonomous Region. Na pedtulikan ku i oras anya na malu makempet a benal, na pamagayasan ku mbitiala i ndaw taman i masot tanu sia sa manga kawagib a manga IDP anya, kagina upama nin ka di tanu malakai, na sia kanu manga temundug a manga episode tanu na nambitialan tanu, i-continue tanu. Kagina meto ba sa kanu last a kinambitiala nami, kagina sia nami kanu programa tanu, na nalabit nami sa lekanu i taman sa December, insha Allah, na nya ba a programa na tuloy-tuloy, kagina para mambitiala tanu, madsinantal tanu, taman sa kung may mga tanong yung mga kapatid natin, lalong-lalo na yung mga naapektuhan ng kaguluhan or natural disaster, kung meron silang mga tanong, pwede nilang i-text sa atin or i-chat, no? Doon sa mga numbers na nilalagay natin doon sa mga respective communities. Lu sa kawagib a tu, na pidsinantal nin bun imagidsan pan i sia sa Bangsamoro Autonomy Act 62, andu sia sa pidtalu nilan a nya a Guiding Principles on Internal Displacement, na tigin a karapatan na makatanggap ng pansamantalang tirahan, sapat na pagkain, malinis na tubig, ligtas na lugar, malinis na kapaligiran, palikuran, makapag-aral yung mga bata, kahit na na-displace pa din sila, maka-provide ng psychosocial services, serbisyong pangkalusugan, tapos kasama na dito yung mga libreng gamot, at ito ay dapat na naaayon doon sa relihiyon at kultura ng mga tinutulungan or tutulungan natin. So, mapia ged i kinadsinantal nin lun sa tigin, paganayan sia, ya nin pinaka-basic na aden tigin kawagib u manga bakwit, nu manga IDP sa makatalima silan atawa ka katabangan silan sa, ika-isa na nya makatabang sa lekanilan, na tig nilan apia temporary bu a gagkalebenan nilan. Kagina kanu manga timpu a 2000, kanu manga experience tanu, kanu manga 2000, iganat den sa kinatundug-tundug u manga guligaw sia kanu manga area tanu, labi-labi den sia sa Maguindanao atawa ka sia sa intiru BARMM, na upama ka pamakambakwit su manga taw, na sia silan bu pegkakaleben sa manga tent, bamangumbal sa tent, pegtrapal, magidsan pan i sia sa ligid a manga kalsada. Aden a tu na sia paka-temporary pegkakaleben sa manga eskwelahan, manga madrasa, manga building a bakante. So, ya nin mana na sia kanu timpu na kapambakwit, na ika-isa, paganayan, na tu ba katabangan silan sa aden manga temporary a kagkalebenan nilan a maso kwana na di mana makababa su moralidad, su dignidad nu manga pedtabangan. Sapat na pagkain, nya menem i manga pegken a nya, tigin sapat endu masustansyang pagkain upama. Na sia sa kanu manga experience tanu, endu kailay tanu a nya sa manga timpu na kabangenggay sa ayuda, na gailay tanu i manga agencies a nya, sia pakapun sa Ministry of Social Services and Development, atawa ka MSSD, atawa ka sia sa humanitarian agencies a nya tig nilan, na gailay tanu na bangenggay silan sa manga begas, manga de-lata, manga kape, manga mamis. Na nya ba na aden man manga computation nin sa pila ka calories, pila ka bitamina, pila ka protein i gakua nu manga gatabangan atawa ka su pedtabangan tanu. Malinis na tubig, nya tanu lun kinadtalu sa malinis na tubig, na kagina mapakay gausal sekanin sa baginumen, gapakay a ipagpegu, gapakay a ibangagas sa lampay. Kagina aden san manga source na tubig atawa ka maya manga gakuayan sa, nakukuhaan ng tubig, ugaid a di ta gasigurado ngintu mambu upama ka inumen a di sakit i tian ta upama. Ligtas na lugar, na nya nin mana na sabap sa kinambakwit u manga taw, na nya nilan kinaawa, na gagilekan silan mambu sa aden a tu na makalalagit atawa ka aden maging casualty kanu pamilya, na nya nilan kinambakwit lu kanu isa a tu a lugar, na kagina para maging safe silan. Na ya nin mana, na nya tanu i-identify a manga area, ya ma-identify a area, na tig nilan a manga safe a manga area, ligtas, ha? Tapos sa malinis na kapaligiran, siyempre, automatic den i nan, apia endaw ta pegkiug pegkaleben na ya ta kalinyan, na sia kanu manga malimpyo a manga lugar. Ya nin mana, kena sia kanu manga ubay nu manga basurahan, kena sia kanu manga ubay nu manga comfort room, upama, manga toilet, na meto ba. Na lu sa last a tu a pidtalu ku, na tigin importante ged a su ibangenggay a tabang na naaayon, nya nin mana na makakonsulta bun, maka-consider bun su ngin i religion u taw a tu a bangenggan tanu atawa ngin i kultura nin. Ngin i upama nin, kabangenggay a nya sa tabang, na bamagilayn ta u mangueda ta, aden ba consultation nin, kagina aden a tu na ya ta makaenggay a tabang sa kanu manga bangenggan tanu sa tabang, na su kena manga halal, tig nilan upama. Na ya nin ba nya manga upama na aden manga suled tanu, sia sa kabangenggay a nya sa tabang, na maya aden a tu na su manga suled tanu, na kagina ya tanu ibangenggay a begas, na aden manga suled tanu na aden a tu a di kena ged silan partikular, atawa kena ged silan malini sa begas, ka mas tamu nilan i ubi upama. Manga meto ba. U di na aden manga pagali tanu a da nilan kalayami i kapegkan sa begas a nan, aden bun i upama. Na meto ba i pedtalun a tu a dapat naaayon sekanin sa religion, naaayon sekanin sa kultura, endu dapat gender sensitive bun sekanin. Kagina sia kanu manga experience tanu, na aden ba manga kaped a manga NGO, mapia ged i manga kahanda nilan, kena ta pedtalu i kena sekanin mapia, aden a tu na mapia ged su intention nilan, ugaid na su dalem u kit atawa ka su ibangenggay na dala ma-check, da makakonsulta, na aden a tu na na-offend, migkalat su ginawa nu inenggan tanu upama. Tapos, kaamung bun sia ba su tig nilan a pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan, na nya ku mambitiala sia, na tigin kaamung sia ba, kena bu kabangenggay sa health services, u di na manga serbisyong pangkalusugan, manga medical check-up, kaamung den man san sia ba tigin su kabangenggay sa manga gamut atawa ka mababang presyo ng gamot upama, kena ged papegkapulu kagina aden a tu manga timpu na manga emergency ba nya a kapembabakwit na na pagkakapulugi nilan langun taman, apia manga gamot ba anya pagkakapulugi. Kaamung sia ba sa health services anya, serbisyong pangkalusugan, yung tinatawag nila na pagbibigay ng tulong sa mga biktima o survivor ng gender-based violence, ha. Su manga biktima nu gender-based violence na aden kawagib nilan sa makatalima silan sa tabang sa magidsan pan i health services, psychosocial services, tig ilan, atawa ka ngin pan san a tabang, atawa ka amayka galini silan pendimanda, galini silan pegkua sa abogado, na nasisita na katabangan silan, amayka nia nilan kalinian na idimanda nilan su entain man i minggula sa malat sa lekanilan. Sia sa manga temundug anya a gay, insya Allah, na mambitiala tanu ngin i mana na gender-based violence anya, ugaid na mapakay, maka-define ku sa magagan sa sia sa kanu manga sia kanu nipos anya session tanu, programa tanu, na nalabit tanu i nia ba, imbitialan tanu pon i nia ba, ugaid na sabap sa kanu kakempet u oras tanu, na di tanu gaid mambitiala saguna session, ugaid sia sa manga temundug anya, na malu idetalye tanu. Kagina gender-based violence anya, na malu malawak sekanin, tig a Tagalog. Medyo malawak sekanin gu aden manga pathway, manga referral pathway, panun i ukit sa ka-prevent sa di manggula, upama nin tig in ka manggula, na panun i ukit a katabang sa kanu manga biktima atawa ka su manga survivor tig ilan, mas mapia pan gamitan i survivor kaysa sa biktima. Sia kanu manga expert tanu, na tu ba, nia nilan kalinian, nia tanu gamitan na survivor. Ugaid a sia kanu manga communities tanu kasi, mas malemu nilan gasabutan, mas malemu gabedtu i tig ilan a biktima. Ugaid a tu ba i bag-advocate tanu, i bag-advocate u manga tagapeda tanu, i nia tanu itawag sa lekanilan na survivor. So, ngin ba i pedtalun anya a gender-based violence, tig in sia sa pinaka-short den na tig in, apia ngin pan i itawag lu na isang uri ng paglabag ng karapatang pantao, ha? Gatalasak su kawagib u isa a taw, isang uri ng karahasan na may kinalaman sa kasarian. Nia nin mana na, pero kena bu sekanin limited sa sia bu sa babay, ka apeg sia sa manga kamaman, na aden bun gabiktima atawa ka survivor a nia ba pedtalun anya gender-based violence. Nia nin ba nia manga upaman, pinaka-konkreto a sample, na su pananakit sa ating asawa. So, magidsan pan i nia papegkasakit i babay atawa ka nia gasakitan i mama, na na-consider bun i nia ba sekanin gender-based violence. Ugaid a di bu gaid gadtabiat i gender-based violence anya gabiktima atawa ka survivor i mama, kagina madakel i manga sabapan nin sia sa lekitanu. Na ngin pan i manga kaped atu kawagib, kaped bun sa kanu manga kawagib atu, i tig ilan a freedom of movement, karapatan kung saan nila gustong manatili. Nia nin mana na upama nin ka pakambakwit su isa a pamilya atawa ka grupo nu manga taw, na apia ndaw silan pegkiug. Maya lu ku pegkiug sa madrasa, atawa ka lu ku sa, sia ku nakabun sa sitio A, lu ku sa sitio C, na kawagib nilan i tu. Silan i pegkiug bamili sa endaw silan safe. Kagina aden atu mambu na maya sabap sa kanu kapegkalayam na maya lu ku galini kani babu nengka, kani bapa nengka. Na di kapakay na, kuana ba sa ni maya, ay, seka sia ka, udi na lu ka, seka i pedtalu sa endaw pakabawang su manga bakwit upama. Dili, kawagib nilan i tu endaw silan pegkiug. Kawagib nilan bun i katabangan silan sa upama na migkalat su manga documents nilan, atawa ka manga TR, manga civil documentation, labi-labi den su birth certificate, ha. Na aden kawagib nilan sa katabangan silan sa kasambian, atawa ka maka-issue baluman su, ka-issuean silan baluman sa manga documentation ba nia ba. Family reunification, nia nin mana na upama nin ka nakapitas su pamilya, isa ka pamilya, kanu timpo na kinambabakwit, na aden kawagib nilan sa katabangan silan sa panun i kadtampung-tampung u pamilyan balingan. Na aden manga maya ba nanggula kanu manga timpo na 2000, 2008, 2010, na sabap sa kanu kapegkaguligaw den na banala na makapapalak su pamilya. Na aden atu na maya di nami katawan, endaw basi nakabud si datu nengka gu si babu nengka atu, nakapitas ian. Endaw basi na sia nakabawang, a? Na tu ba. Na kanu tu a timpo na kena pon gaid uso i manga cellphone, udi na Facebook, u upama ka uso bu i manga social media paganay, malemu gaid ka saguna i ped-post bu. Pak! Tapos ipag-share-share bu sekanin na. Endaw i pakele me, nia bun si datu nengka sa lekami, manga metu basta metu ganggula nin. Okay, seguridad sa lugar kung saan gustong manatili pansamantala ng mga bakwit, nambitiala ku den kagina tu. Property and possession. Na upama ka migkalat, atawa ka nangatagak, na sia den belusud a pailangkum ta den tig ilan sa pedtalun anya housing, land and property. Housing, land and property. Na upama nin ka timpo na kapembabakwit ta, na tu amayka meguta pan na turin su nabinasa su atep, nabisay su lending, natadin su kuden, a natagak ami. Na nia ba besen, na nia i mana na aden kawagib a manga pagali tanu a ba a makambabakwit sa kasambian, kaprotektan, di madadag. Na nia i pakaidsa sia sa manga temundug anya, idsa tanu sa lekanilan. Na, entain i det a pedjambi sa nya ba? Entain i det a benggay, paprotekta sa kanu manga, nya ba, pedtabiatan tanu, pembitialan tanu, upama ka nangabinasa su manga gamit upama. Nya ba, madsinantal tanu. Sia sa pedteks a nya, na ampun bu, di ku muna gaid gabatia, uged na matana-tana tu na batian ta bun a. Manga pakaidsa nya. Okay, aden antu na sia sa manga temundug anya a slides na mambitiala tanu i nya pakaidsa nya. Okay, nya den, right to request for humanitarian assistance. Uway, aden kawagib nu manga bakwit sa upama na maka-request silan. Makapangeni silan sa tabang, ha? So, di tanu silan kalipungetan atawa ka di tanu silan sudian sa maya, i si babang gu si bapa nya, bamalad-palad den sekanin, kuana nya. Kena besen ka nakabetad besen i nya sekanin san, tig'in. Aden kawagib nilan sa maka-request silan sa humanitarian assistance. So, gid a alhamdulillah, na nya tanu gadsuliman sia kanu manga barangay, kanu manga munisipyo, taman sia sa manga tagapeda tanu anya sia sa regional level, na malu sa maya pegkalengkas bun a. Malu pegkalengkas bun su kabenggay sa ayuda. Sa upama nengka aden manga guligaw, aden manga pamakambabakwit, na aden manga ayuda a pakatabang. Di bu sekanin, aden antu na pakatuki, sabap sa kanu kakempet u budget bun, uged da den tu beggele ta. Na kena nin i nya menem na okay den intu sekanin, uged na tu ba, aden pedtambilan, aden gadtatabangan, upama. Na sia menem tig'in sa, aden menem nya tig'in pedtalun nin a safe and free passage to humanitarian assistance. Nya nin maana, amayka pegkua sa ayuda su taw a pakambakwit, atawa ka su IDP, na di det a pelenen sekanin. Ha? Pelenen sekanin. Di sekanin det a papelenen sa maya. Da ka belu. Upama da ka belu, da ka benggay sa kuana, kasi kuana i benggay na, manga maitu ba. Durable solution. Na mapia gaid i nya ba, importante ba nan i nya ba sekanin, kagina maitu ba sa kanu last a mambitiala, sia kanu nambitiala nu minister tanu a mana si Attorney Raissa Jajurie, na Bangsamoro Autonomy Act 62 anya, na inenggan nin sa alaga, emphasis tig a English, i pedtalun a nya a durable solution. Uway, uway. Kagina kabenggay anya sa tabang, na temporary bu i nya sekanin tig'in. Temporary bu i nya mambu kabenggay anya sa manga ayuda. Sia bu kanu timpu nu manga emergency, na panun antu mambu, upama nengka maya, da ren guligaw, atawa ka minawa ren su bagyo, maya ba sa kani Kristine a nya giminanat den, na panun antu mambu i kadtalu sa maya kena ren bakwit si babu nengka, si bapa nengka. Kagina namba i marakel a pakaidsa gaid a maya panun i. Paano ba matatapos ang pagiging IDP ng isang IDP? Magkalendem ku gaid su isa a session nami kanu manga 2012 or 14, na aden manga community-based a orientation nami about sa rights na internally displaced person ba nya ba, na tig i bapa, Rasul, nya ku pakaidsa salkanan na, paano ba matatapos ang pagiging IDP ng isang IDP? Haba ba? Pasang a pedsumpatan. Bali, tig a sa katawan nya, nya ku katawan san tig'in bapa, na nya bu kapasad tig'in na matatapos lang ang pagiging IDP ng isang IDP dito tig'in sa atin tig'in pag patay na tayo. Na, sa maitu a, na sia ba sa Bangsamoro Autonomy Act 62 anya, na aden manga durable solution a nambitiala nin sa panun antu i manga ukit in. Nya ikaisa lu a manga option, na aden manga option in. Telu timan i gapamilian nin, ikaisa tig'in na return. Amayka tig'in mbalingan ka lu kanu barangay mismo nengka, lu kanu mismo a pegkalebenan nengka, gapakay intu tig'in, na return. Ikadua, na tig'in local resettlement. Nya nin maana na upama nengka me nakambakwit aku sa barangay A, linemu aku sa barangay B, na tig ku a lemu aku sa barangay C, atawa ka lu sa kaped a municipality, local ba, mag-local resettle. Na ikadua menem intu. Nya nin maana na option menem intu. Ikatelu, na tig'ilan na local reintegration. Nya nin maana na upama nakabpun aku sa barangay A, linemu aku sa barangay B, na me natalima aku nu barangay, mapia i kabaguyag-uyag, natalima nilan su manga wata ku, nakapangagi silan, di silan ga-discriminate, na maya sia aku ren gkaleben sa barangay B anya. Di aku ren mbalingan lu sa barangay nami antu upama. So, nya ba, na sia sa manga temundug anya a manga programa tanu, na madsinantal tanu i nya ba, taman sa apasen tanu i maka-invite tanu sa manga tagapeda tanu, magidsan pan i sia sa government partners atawa ka sia sa manga humanitarian agencies anya a makadsinantal sa nya ba, mapia, para kena sekitanu bu i pembitiala lun. Kagina aden antu na maya, si kuana bu i pedtalu san, si Humanity and Inclusion bu i pembitiala san atawa ka si ACCESS Consortium bu i pembitiala san, ha? Na maitu ba, apasen tanu. Na nya ren ba i text nengka antu, nya ba su idsa naka-text sia, na tig'in, sino ang pangunahing responsable sa pagbibigay ng protection? Tig nin kagina na nia karen pambitialan inan. Okay den, enten ba i dait a bangenggay sa namba, enten ba i bangunan? Sino ang pangunahing responsable sa pagbibigay ng ayuda? Na magidsan pan i sia sa Bangsamoro Autonomy Act 62 anya, endu sia sa manga unayan sa kapambakwit anya, na tig nin ang gobyerno ang pangunahing responsable sa pagbibigay ng proteksyon at tulong sa mga IDPs, lalong-lalo na sa lugar na kanilang nasasakupan, ha? So, mapia gaid i kinadtalu nin sa tig nin, nya paganay-paganayan a dait a bangenggay endu makaenggay sa tabang endu protection sia kanu manga bakwit, atawa ka kanu manga constituents nilan, na su gobyerno. Ha? Entain i representative a gobyerno ba nya ba? Ha? Sia sa Republic Act 10121 na pidsinantal nin i sia sa tig nin aden antangan na kabangenggay sa tabang. Upama tig nin ka satiman bu a barangay i naapektuhan, na si BDRRMC, su Barangay Disaster Risk Reduction Management Council muna. Nya nin mana, na nya nin head i tu ba, na su manga barangay kapitan tanu, su manga papedtayan tanu a manga barangay kapitan. Mese kanu muna i enggay sa tabang, ha? Okay, na kagina aden mambu a tu, na amayka aden mana nya barangay, daira nin panun mambu i nya ba manggula nin, ha? Na upama nin ka di den magaga nu barangay, na maya upama dua ka barangay atawa ka madakel a barangay, na tig nin, lu den ba lumudep manem su munisipyu, su Municipal Disaster Risk Reduction Management Council. Upama nin ka di den manem magaga nu munisipyu, ka masela gaid i extent atawa ka masela gaid i na-damage sia kanu manga munisipyu, na nan manem si province, eh? Na, upama ka sia manem sa province, ka di bun magaga, na nan manem su region. Taman sa aden pan national. Mamba sa mana tig nin i antangan a kapangenggay sa tabang. Na so, klaro gaid i tu tig nin na, nya nin mana, matik den i tu tig nin. Sa upama nin ka aden manga maitu ba a manga batalwan, na si barangay muna i dait a mangenggay, si munisipyu, si probinsya, atawa ka si region. Okay den, insya Allah, alhamdulillah, na sia sa Bangsamoro Autonomous Region, na gkailay tanu i masu kuwana kapedtatabanga, sa panun i kabangenggay ba a nya ba sa manga ayuda, sa nya nin taman, na aden a tu, na su manga government partners tanu, na directly na peg-coordinate silan sa barangay, magidsan pan i isa atawa ka dua su gaapektuhan nu manga batalwan a pakauma. Na sia sa nya ba kabangenggay anya sa manga ayuda, na steady tanu gailay, na nya di gadadag sia ba, na su manga tagapeda tanu, manga suled tanu a taga MSSD. Manga maliga i manga jacket nilan. Paganay, nya ipedtawag u manga tagapeda nami sa lekanilan, na tig nilan na Red Gang. Kagina namaka-jacket silan sa maliga, tapos aden sulat nin sia sa taligkudan na MSSD. Na, siyempre, madakel bun i manga kaped a ahensya a bangenggay sa tabang san, amay maya tu na, aden sia manga listahan a ini, aden sia manga pangalan na agency a inipamalista ku. Na, nya kuwana sia na, ibag-explain ku bu sa paidu i nya ba sa BDRMC anya, tig nilan na Bangsamoro Disaster Risk Reduction Management Council anya, na aden kasi pat ka pillars. Di ku katawan panun i ka-Maguindanaon ku sa four pillars anya, four pillars na response anya. Na tu ba i gadtalu ku a tu, kena saka ahensya bu i bangenggay, madakel silan. Kagina nya ba four pillars i response anya, ikaisa tu tig nin na response, tig nin, pillar, na prevention and mitigation, ikadua na preparedness, response, ikatelu na response and recovery, ikapat na recovery and rehabilitation. Nya nin mana kompleto rekado i mechanism. Nya nin mana na panun i ukit a kabangenggay sa tabang anya gu, apia di pan ggumasan su manga batalwan, aden den manga activities endu penggulan ba san, dapat pakadtapenay sia kanu manga barangay tanu upama. Entu ba four pillars a tu. Na lu sa kanu kinambitiala bun ni Attorney Raisa Jajuri, su minister tanu, minister na MSSD, nalabit nin ba tu i mana aden plano atawa ka kaamung den lu ba i kabag-organize, kapambuo, ngin pan i kaped a terminology sa kabangaden sa lumpukan, a nya nilan ipedtawag lun na Bangsamoro Internal Displacement Coordinating Council, baba, BIDCC. Na, mapia gaid i nya ba sa kanu nya a manga lumpukan, ka i nya ba sa manga lumpukan, manga ahensya, agencies sa Bangsamoro Autonomous Region, endu kaped a manga stakeholders, sa makadtatabanga silan sa kanu kabag-respond endu kapag-protect sa manga IDPs anya, manga bakwit base sia sa Bangsamoro Autonomy Act 62 anya. Na, nya manga ped sia kanu nya ba manga agencies na tig nilan na su Ministry of Human Settlement and Development, Ministry of Public Works and Highways, su MAFAR, su MOST or Ministry of Science and Technology, Ministry of Health, su MBHTE, Su Ministry of Basic, Higher and Technical Education, Ministry of Public Order and Safety, MPOS, tu ba, MPOS, tu ba basi. Bangsamoro Women Commission, Bangsamoro Youth Commission, and then Bangsamoro Women Commission. BPDA, CSEA, Bangsamoro Darul Ifta, Bangsamoro Human Rights Commission, su manga kapulisan tanu, Police Regional Office, MIPA, no? Ministry of Indigenous Peoples Affair, endu aden manga representative sia pakapun kanu manga munisipyo. Magidsan pan i sia sa Maguindanao del Norte, del Sur, ngin pan. Lanao del Sur, Tawi-Tawi, and then Basilan. And maitu, uway. Uway, uway. Na tu ba, apia endaw sia manga probinsya atawa ka municipalities na aden manga representative sia ba sa BDISC a nia. Tapos a nia nin kapianan, na aden bun manga representative, paka-identify sia sa manga non-government organization, sia kanu manga wata tanu, kangudan, women's sector, sia kanu manga kababayan. Tapos a pegkua sa representative sia sa manga mainland taman sa island. Nia nin mana na malu inclusive sekanin. Su maitu a, kagina madakel i gkabpunan nu manga representative ba a tu. Na nia tanu pangenin na sia kanu manga implementation a nia ba, sia sa manga temundug a nia a manga gay, manga timpu, na mapia i implementation nin. Nu ginawa na malu tanu tatangkan, di tanu gasigulu. Na nia su maitu a package, na may kakumpleto rekado den su maitu i, masu kuan na sangan atawa ka role nu manga tagapeda tanu sia sa government agencies, government partners a nia, na ngin pan i role nu humanitarian agencies a nia upama. Ngin i role nu manga non-government organization. Baba-baba, mapia gay, di tu ba sekanin a paka idsa atawa ka idsa, na ngin i role ni consortium upama ka kumpleto rekado ba san. Okay. Na sia sa antangan a kapangenggay a nia sa ayuda tig nilan atawa ka response, assistance atawa ka interventions, na su manga non-government organization atawa ka kaped a nia a lumpukan nu manga agency a pangenggay sa tabang, ayuda, na tig nin na complementary sekanin. Complementary. Nia nin mana na peg-assist silan. Complementary bu sekanin. Ngin i pidtalu a complementary? Nia nin mana na pedtabang bu silan, nia nin mana na peg-assist bu silan. Aden a tu na aden a di gkalakay a naluba makaludep su manga tagapeda tanu atia silan a natagu a natampal kanu manga humanitarian agencies tig nilan. Na nia ba na kena bun silan i kinemua sa kiug kagina, ika isa, na aden a tu na ni-request bun silan nu manga partners tanu sia sa government agencies, magidsan pan i ngin i request, masu kuan na pinangeni sa lekanilan a makatabang silan. So, magidsan pan i pangenggay sa ayuda, atawa ka sia sa manga research, sia sa manga advocacy, kapag-attend sa manga meeting, kapag-conduct sa assessment, no? So, madakel i embalang-balangan nin, depende sa kanu munisipyo atawa ka depende kanu request nu manga partners tanu sia sa government, ha? Na sia sa Republic Act 10121, na nakabetad bun san sa Rule 14 a nan i complementary i role nu manga non-government organization. Sabap ku pedtindeg. Uway. Na ngin i sabap nin i tu? Na kagina sia sa lekitanu, sia sa Bangsamoro Autonomous Region, atawa ka sa intiru Pilipinas, atawa ka sia sa Mindanao, atawa ka sia sa intiru Pilipinas, na functional kasi su government tanu. Nia nin mana na aden barangay kapitan tanu, aden manga mayor tanu, endu aden manga kaped pan a manga opisyales. Nia nin mana na functional tanu taman sa aden manga kitaban tanu, aden manga mekanismo tanu sa panun i kapangenggay sa tabang, no? So, di kapakay a masu kuan na i-replace nu non-government organization atawa ka su humanitarian agency su role nu government. Kagina nan sa kitaban i nan, maitu ba su pidtalu ta a tu kagina. Maitu ba su pimbitiala ta a tu kagina, na nia pinakapangunahing responsable sa pagbibigay ng tulong, ayuda, intervention, assistance doon sa kanilang mga nasasakupan is yung government, ha? O yung state. Klaro gaid sa maitu sekanin i kinambitiala lun. Okay. Na samaya na su oras tanu na di manampas den sa 15 ka minutos, na sia sa manga temundug a nia na mambitiala tanu i pedtalun a nia a gender-based violence, kagina di tanu den magaga, sabap sa kanu oras tanu, ugaid na aden a nia pedu, batian ku bu i pedu a nia pakaidsa na tigin, ngin i manga katatapan a gaproblema nu manga bakwit? Okay. So, nia nin pakaidsa sia na mana common. So, manga common tigin a manga protection issues a ga-experience nu manga pagali tanu a manga bakwit sia kanu manga timpu na manga emergencies. Na babu, bapa, na apia di ta den i nia sinantalan na katawan ta i sabap sa kanu manga naukit-ukitan tanu, labi-labi ren sia sa Mindanao, na nia sa lekitanu nia tigin na aden den manga palibasan sa nia ba tigilan i multi-hazard, paka-experience tanu sa pidtalu kabananang, pakambakwit su manga tau, gapasangan su manga tau sabap sa kabananang, tapos amaika mawa su kabananang na temundug menem su kabamagulan-ulan, kabanambal, u di na aden manga bagyo, tapos upama menem ka mawa i tu ba dua timan a tu na sumukli menem su aden guligaw, upama na maya ren makatimbaka, manga maitu ba, na nia ren ba gumbal a cycle tig a English, pembabalingan ta i nia ba sekanin. Ugaid na nia nin bu midayan na paganay na malu masla ged i masu kuana kapagaguligaw, kapatitimbaka, saguna a nia timpu na masu kuana na migkanaut i scale in, mababa i scale in. Ugaid na marakel i gaapektuhan in upama marakel i ba makambabakwit. Na nia katatapan ba a tu a gaproblema sia kanu manga assessment tanu, sia kanu manga experience tanu paganay, na ikaisa a gaproblema nu manga tau na tigilan a nia ba housing, land and property, a nalabit a benal i nia ba lu sa Bangsamoro Autonomy Act 62 a tu. Housing, gaproblema nu manga pagali tanu tigin su pegkalebenan. Aden a tu gangatagak su lupa, gangatagak su manga gamit, upama, gangatagak. Food and nutrition, amaika mauget i kapembabakwit na aden a tu na ga-short su kabagalugan, aden a tu na aden manga pamilia, imbis na pakatelu pakakan na maya pedtipid nami, na maya makadua kami pan makakan, atawa ka binubug bu i bagalugan nami ka para mauget maya ba i inenggay sa lekami ayuda. Water and sanitation, upama nin na sia kanu gambabakwitan tanu na da manga gakuayan tanu sa ig, nia tanu gakuayan na kalut. Na aden a tu a kena malimpio. Health, education, kabangagi nu manga wata na pansamantala gatebped sekanin, ugaid a aden bun manga tabang mambu, masu kuana pakauma sa nia. Ugaid a nia ba su manga issue tigin a common experience amaika timpu na kapembabakwit. Nalabit bun sia tigilan su aden manga gabiktima atawa ka survivor u SGBV, sexual and gender-based violence. Tapos aden a tu na paka-experience bun sa tigilan a manga child protection. Sia sa manga temundug a nia manga programa tanu na embitialan tanu bun i nia ba sa mapia ngin i pidtalu a nia child protection. Family separation, pakapipitas su pamilia, aden a tu na kena bu sabap sa kanu guligaw, ugaid a sabap sa aden a tu na maya di ren gagaga su kapanggasto su isa ka pamilia. Ha? Kagina sia sa lekitanu na nia average size a pamilia sa lekitanu na 5 to 6 basi, u di aku galipat a 5. 5 i average family sa lekitanu, upama nin ka pila ka kilo i kapagalugan na maya da, tu ba, lu ka pan kaleben kani bapa nengka, lu ka pan kaleben muna kani bapa nengka sa kapara munisipio ka di nami ren gagaga sa maya panun i kapaguyag-uyag ta sa uman gay a nia. Tapos sa tu ba, ga-experience bun i gadadag su manga documents tanu, manga birth certificate, manga ID, na importante a benal i nia ba sekanin. Kagina nia nin kaimportante na langun den a transaction saguna, langun a manga transaction saguna na nia penggamiten na ID, civil documentation, endosan. Pegkua ka sa health services, pangilayan ka sa ID. Aden a tu manga timpu na gapangilayan ka pan sa manga birth certificate upama patunay a seka talaga i nia, ha? Na sia sa kabangagi nu manga wata na nia ba i ga-emphasize ilan ged a. Saguna a timpu na amaika da birth certificate na di ka den maka-enroll, manga maitu ba, so masla a benal i katagan in i nia ba sekanin. Okay. So, oras tanu na 10 ka minutos na mag-alas 10. Malu limampas aku sa maya, ugaid a limampas aku sa pila ka minutos, na bagu tanu i-park i bitiala tanu a nia saguna na ileng ku na u sia manga kapadait sa da ku mabatia. Upama ka da nami mabatia na bangeni aku sa ampun sa lekanu, kagina ikaisa na di ku ged balaken, ha. Di ta ged balaken bagilay i nia sa Facebook a nia, engu nia sa manga chat room a nia. Okay. Oke. Oke. Sa Mindanao. Psagadan bu sakapianu ginawa malu tatangkan. Okay. So, meto ba su kanu nadtalu ku antu kagina, na sia kanu manga temundug a programa tanu, insha Allah, na nia tanu manem next a topic, na tigilan na nia, gender-based violence, endu panun i manga ukit a ka-prevent lun, nia nin mana na di sekanin manggula sia kanu manga barangay tanu, sia kanu manga munisipyu tanu, na upama manem ka di magaga ka maya aden manem nanganggula, na panun i kabag-respond lun. Na so, nia tanu pangenin na aden ma-invite tanu, apasan tanu ian, manga ma-invite tanu a manga expert, sia magidsan pan i sia kanu government partners tanu atawa ka sia sa miyembro na consortium ania. Ka para silan i makatabiat, endu gagaga ta bun pembitiala, ugaid na da bun bida nin i aden manga masukuan a kimandatu, makatabiat lun, makadsinantal lun kanu nia a programa tanu. Kanu ingala nu gaunutan nami, mapulu nami sia kanu Humanity and Inclusion, mana si Miss Melanie Ruiz, su country manager nami, endu su project manager nami, si Hidaya Makarandas, taman den sa kanu langun nu manga miyembro nu Access Consortium, naka-base sa Cotabato City, taman nu sa island provinces, na pedsukur-sukuran nami sekanu kanu manga oras nu, kapamakikineg nu endu kinadtambay nu sia sa Facebook, endu bagenggatan nami bun sekanu sia sa kanu next a programa tanu sa mauma nia a Sapetu, insha Allahu ta'ala, nia nin oras na 9 to 9:30 AM bun, bagenggatan nami sekanu, taman sa ibag-encourage nami sekanu sa makapakikineg tanu, makadtambay tanu sa apia manga 30 ka minutos bu. Nia su wata nu kanu kawang-kawangan, suled nu, pagali nu, si Rasul Andal Kulat, ipapedsampay ku su salam dua ku sa langun-langun nu den san a bamakikineg, di ku den mabatia manga ngala nu. Salam dua sa lekanu langun. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa kapia nu ginawa.